Svmaré vní mè tiqdø loklang jøgvm dvgvp tiqmè svng vbun bǿà nø tiqmè svng nø làng ráòe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 26 ciq kèní 37 ciq vdòng taq mvràrì svng yølshàì nø shvla we bv̀nlì rì taq cv́n dvgøm dvzaqshàì we taqkèní kàngpè angí nøngmaq svng èlù ráì we rvtø̀ svng dvgǿshàì taqsórí cúnshàí wa nø shvdǿm we mòngkàrì svng yv́ng lúnshì we íe. Pø̀ì we nv̀mchv̀ng maq, dèni tāshì bǿshà we gvray mòngkà taq Yesu Kristuí nøngmaq kaq svng vrá èlua nì we rvtø̀ dvpvt kàdvgvp gø dvgǿshìlv́m shvdǿm we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø gvray ang yv́ng svng lo ráì we vsvng rì wa íshàe. Nøngmaq shvngbe nø tiqni rvtø̀ taq shì lòng svng tuqá mì we vsvng rì wa ni íshàe. Inìgø we rvtø̀ shvrà angni rì svng mvsháì. Wervtnø wedø tuq ra we angni svng cā nø tvlu dvgǿshì ràì we gø íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø pø̀ gv̀msùng rì mònggv̀nò dvrèrì svng lá vshøpshàì we bv̀nlì taq wa nøngmaqò rvtø̀ angni rì nònggùn kùngà rì nyv̄n paqzí rì zv́ngshàì nø dvzaqshàìe. Inìgø nøngmaqò pvlacè shànshér lúnlv́m dvpvt nvng mèpvng lvpat dvpvt wedv́ngte kùngà mvzv́ngshàì mònggàn zaqshøprì taq wa vlín nø muqlàng zaqshøp lá mvwáshàì we dang svng Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 20 ciq taq í we gvrayí ang svng svng dvle nà gønshaq nø dèyaq vtv̀ng bǿngòe. Wekvt nàí dvkǿmshaq rì nø kagǿ la vpvt dv̄l ni a lòe. Mònggàn zaqshøp dvrèrì nvng paqzí pvrvtrì svng mvlashìlv́m shǿn mvyǿ we mø̀í nøngmaq bashà rì wa we nø mònggàn yachv̀ng mvdv̀m taq a lì nø muqlàng móngdàn taq gø nøngmaqò bø̀ngrì vbáì we í nø vní móngdàn dvpvt a lì we svng cingshashì rà we gø íe. Wervtnø mònggàn zaqshøprì svng lá vshøpshì ràì we døni muqlàng zaqshøprì svng gø lá vshøpshì ràì we íe. Wervtnø vpø̀ì we nv̀mchv̀ng rì, nøngmaq nø yarvgaq mvdv̀m lvpat nvng mèpvng muqlàng móngdàn dvpvt wa we tvrà taq vdu vbóng dø cúnshì ràì we gø íe. Rvgaq mvdv̀m cúnshàì we rvtø̀ taq vléshì we mvrà bv̀nlì rì svng yølshàì nø døngman we tvrà ku kàngpè Yesu ang shóngshì we tvrà ku cúnshàí. Wekvt nøngmaq svng kàdvgvp gø ègwaq nì we rvtø̀ svng mvsháì we ínìgø tvlu dvgǿshàì we vsvng rì bønlu nì we í longe. Wvng nø dèniò mòngkà tut kèní nònggùn zì we yadv́ngte taq nà ròe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.